በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። ገድል ዘአቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ዘይትነበብ በዕለተ ሐሙስ። ጸሎቱ ወበረከቱ የሀሉ ምስለ ኵልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ወእምድኅረዝ ሖረ አቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ምድረ አጋዕዝት ከመ ይትአምኆሙ ለተስዓቱ ቅዱሳን። ወበጽሐ ደብረ ዳሞ መካነ አቡነ አረጋዊ ወዐርገ ዘእንበለ ሐብል ዐቲቦ በትእምርተ መስቀል። ወነበረ በህየ 40 መዓልተ ወ40 ሌሊተ በጾም ወጸሎት ወትጋህ ቀዊሞ እንበለ ዕረፍት ወጽርዓት። ወእምዝ ተራከቦ ለአቡነ አረጋዊ ወተአምኁ በበይናቲሆሙ ወተዜያነዉ ዕበያቲሁ ለእግዚአብሔር ወነገረ መነኮሳት ዘገድል ወሃይማኖት። ወእምድኅረዝ ጸለዩ ክልኤሆሙ ወይቤሉ አቡነ ዘበሰማያት። ወሶቤሃ ተሰወረ አቡነ አረጋዊ ውስተ ምስዋሪሁ። ወአቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ሖረ ሀገረ አክሱም ወተሳለማ ለጽዮን። ወትቤሎ ጽዮን በሐከ ኦ ፈላሲ ክቡር እስትንፋሱ ለወልድየ ክርስቶስ። ወአቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስኒ ይቤላ በሐኪ ኦ ጽዮን ታቦተ ሕጉ ለእግዚአብሔር። አመ ጾመ ሊቀ ነቢያት ሙሴ 40 መዓልተ ወ40 ሌሊተ በደብረ ሲና ወረድኪ ለነ እምኀበ እግዚአብሔር ለመድኃኒተ ዚአነ ወተውህብኪ ለሙሴ። ወእምዝ መጻእኪ ኀቤነ ምድረ ኢትዮጵያ እስመ እምኔኪ ይወፅእ ሕግ ወሥርዓት። ዮምኒ ሊተ ተከሠቲ ብሂሎ ወደሳ ለጽዮን። ወአሜሃ ተከሥተ ሎቱ ወአንበባ ወተፈሥሐ ባቲ በአምኃ ወጸሐፈ ወገብረ ከማሃ ክልኤተ ጽላተ በከመ ልደቱ ለወልድ። ወእምዝ ሖረ ወተአምኆሙ ለአባ ጰንጠሌዎን ወአባ አሌፍ ወአባ ጽሕማ ወአባ አፍጼ ወአባ ገሪማ ወአባ ይምአታ ወአባ ጉባ ወአባ ሊቃኖስ ወተባረከ እምኔሆሙ ወአንበበ መጽሐፈ ገድሎሙ ምስለ መላእክቲሆሙ ወጸሐፈ። ወእምዝ ሖረ ደብረ ባዜን ወተራከቦ ለአቡነ ፊልጶስ ወተባረከ እምኔሁ። ወእምዝ ሖረ ኀበ አቡነ ዐቢየ እግዚእ ወተባረከ እምኔሁ ወህየ ረከቦሙ ለብዙኃን ቅዱሳን ወተዜያነወ ምስሌሆሙ ነገራተ እግዚአብሔር። ወእምዝ ቦአ ውስተ በዓተ እብን ወነበረ 40 መዓልተ ወ40 ሌሊተ ዘእንበለ መብልዕ ወመስቴ። ወመጽኡ ብዙኃን ሰይጣናት ወአመከርዎ በብዙኅ መከራ። ወኢበጽሖ ምንተኒ እምሰይጣናት እስመ ኮኑ መላእክት ያጸንዕዎ። ወነበረ እንዘ ይጼሊ ወይሰግድ በበእልፍ እስከ ይውኅዝ ናላሁ እምአንፉ። ወተወሰከ ሎቱ ክብር በዲበ ክብር ወጸጋ በዲበ ጸጋ እምኀበ እግዚአብሔር። ወእምህየ ዖደ አድባራተ አጋዕዝት ወዐደወ ምድረ ስሜን ወቦአ ኀበ ደብረ ያሬድ ካህን ወአንበበ መጽሐፈ ገድሉ ምስለ አንቀጸ ብርሃን። ወመጽአት ኀቤሁ እግዝእትነ ማርያም ምስለ ፍቁር ወልዳ ወምስለ ያሬድ ካህን ወባረከቶ ወተምህረ እምኔሁ ወተባሪኮ ሖረ። ወሶበ ይበጽሕ ውስተ ፈለግ ዘምሉእ ማይ የዐትብ ላዕሌሁ በትእምርተ መስቀል ማይሁ ወየዐዱ በእገሪሁ። ወይተልውዎ ኀምስቱ አናብስት ወኀምስቱ አናምርት። ወሶበ የኀጥኡ ሲሳዮሙ ይባርክ እብነ ወይሬሲ ሎሙ ሥጋ ወእሙንቱኒ ይሴሰዩ። ወለሰብእኒ ከማሁ ይገብር ሎሙ እስመ ርኅቡ ያወርድ ሎሙ በጸሎቱ ኅብስተ እምሰማይ በእደ ዮናኤል መልአክ። ወእምድኅረዝ በጽሐ ምድረ ዋልድባ ወነበረ በህየ 4 ዓመተ እንዘ ይትቀነይ ለቤተ ማኅበር። ወእምዝ ተራከቦ ለአቡነ ሳሙኤል ወአመሮ ለመካነ ሀብቱ። ወእምድኅረ 4 ዓመት ተሰነአሎሙ ለመነኮሳት አረጋውያን ወእሙንቱኒ ባረክዎ ወሖረ እንዘ የዐውድ ገዳማተ ኢትዮጵያ። ወበጽሐ ብሔረ ጐዣም ዝውእቱ ጎጃም ወህየ ነበረ እንዘ ይሜህር ወይፌውስ ድውያነ ወያጠምቅ። ወአብርሀ አዕይንተ ዕውራን ወአንሥአ ሙታነ ወገብረ ተአምራተ ዐቢያተ እስከ ሰዐረ ዕፀዋተ ሥራያቲሆሙ ወኀደጉ እከዮሙ ወነስሑ። ወካዕበ ጸለየ አቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ተሰጢሞ ውስተ ባሕር 9 ዓመተ ወይቤ ኦ እግዚእየ ኢየሱስ ክርስቶስ መሐር ሊተ ሀገረ ኢትዮጵያ። ወእምድኅረ 9 ዓመት መጽአ ኀቤሁ እግዚእነ ወይቤሎ ኦ ፍቁርየ እስትንፋሰ ክርስቶስ ተፍጻሜተ መነኮሳት ፃእ እምባሕር ወመሐርኩ ለከ ዛተ ሀገረ ወኵሎ ኢትዮጵያ። ወጊዜሃ ወፅአ አቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ወአስተብረከ ወሰገደ ዲበ ምድር ወአእኰቶ ለእግዚአብሔር። ወይቤሎ እግዚእነ ኦ ፍቁርየ እስትንፋሰ ክርስቶስ ሑር ኀበ ምዕራፍከ መንገለ ምሥራቅ ዘስማ ሀገረ ዳውንት። ወዳግመ እሁበከ ኪዳነ ዘገብረ ተዝካረከ ወጸውዐ ስመከ ዘጸሐፈ ወዘአጽሐፈ መጽሐፈ ገድልከ ዘአንበበ ወዘፈከረ እምሕር ለከ እስከ ተስዓቱ ትውልድ በእንተ ጻማ ገድልከ ወድካምከ። ወዘንተ ብሂሎ ዐርገ እግዚእነ ውስተ ሰማያት በዐቢይ ስብሐት። ወእምዝ ተሰምዐ ዜናሁ ለአቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ኀበ ንጉሥ ጳጳስ አባ ስኔዳ ወአባ አልፋኤል ወመጽኡ ኀቤሁ እምይባባ ወተባረኩ እምኔሁ ወነሥኡ በረከቶ። በከመ ነሥአ ኤልሳዕ ሐሜለቶ ለኤልያስ ነቢይ ከመ ትኩኖ ለበረከት ከማሁ ነሥኡ በረከቶ ለአቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ መጽኡ። ወይቤሎ ንጉሥ ለአቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ኦ አባ አምረኒ መካነ መንግሥትየ። ወአመሮ አቡነ በመስቀሉ እንዘ ይብል ሀሎ ዕፀ መስቀል ስሜን ሐዊረከ ንበር ህየ አንተ ወውሉድከ ትነብር በውእቱ መካን። ወእምድኅረ ተናገረ ዘንተ ነገረ ጸለየ ላዕለ ንጉሥ ወጳጳስኒ ጸለየ ጸሎተ ለአቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ። ወእምዝ ተንሥአ ንጉሥ ከመ ይሑር ወበጽሐ ሀገሮ በሰላም። ወአቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ወልብሰ ክርስቶስ ረድኡ ሖረ ወበጽሑ ባሕረ ግዮን። ወተካፈለ ሎሙ ባሕር ወኮነ አረፍተ በይምን ወአረፍተ በፅግም ወዐደዉ በሰላም። ወእንዘ የሐውሩ ኮነ ዕርበተ ፀሐይ ወአሜሃ ጸለየ አቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ወይቤላ ለፀሐይ ኦ ፀሐይ አውገዝኩኪ በኃይለ እግዚእየ ኢየሱስ ክርስቶስ ከመ ትቁሚ ሊተ ይእዜ በከመ ቆምኪ ቀዳሚ ለኢያሱ መስፍን በሀገረ ገባኦን። ወውእተ ጊዜ ተመይጠት ፀሐይ ድኅሬሃ ወቆመት በከመ ቃሉ ለአቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ። ወሖረ በሰረገላ ብርሃን ወበጽሐ ደብረ አስጋጅ ወቦአ በሰላም ወዳኅና እምአመ ወፅአ በ17 ዓመት። ወፀሐይኒ ትቤ ፍትሐኒ ከመ እባእ ውስተ ማኅደርየ። ወፈትሓ አቡነ ወጊዜሃ ቦአት ውስተ ምዕራፊሃ። ወእምዝ ይቤ አቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ዛቲ ይእቲ ምዕራፍየ ለዓለም ዝየ አኀድር እስመ ኀረይክዋ። ወቦ ምስሌሁ ስድስቱ መነኮሳት ወከመዝ አስማቲሆሙ ለእሙንቱ መነኮሳት አቡነ መልአከ ክርስቶስ ዘገዳመ ክስስ ወአቡነ አካለ ክርስቶስ ዘገዳመ ጸልጎል ወአባ ዘመለኮት ሥላሴ ወአባ ቴዎጎሎስ ዘደብረ ዳህሪት ወአባ ስነ ድንግል ወአቡነ አካለ ክርስቶስ ዘገዳመ ሥጋ ወተሐንጹ በብሔረ ዳውንት። 17 ገዳማት መዋዕሊሁ ለአቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ። ወሶበ ኮነ መዋዕሊሁ ለአቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ 33 ዓመተ ሖረ ደብረ ድባ አበምኔት ወፈጸመ ሕገ ምንኩስናሁ አመ 7 ለሚያዝያ። ወበይእቲ ዕለት ነሥአ ቆብዐ ወአስኬማ ቅናተ ወአዲመ ዐጽፈ ወቀሚሰ ወፊቃረ መስቀለ ወምቋመ ወመስናስንሰ በሥዕለ አም። ወፈጸመ ምንኩስናሁ ኢነበረ ውስተ ምድር አላ ወዐለ ቀዊሞ። ኢጥዕመ እክለ ዘእንበለ ቁርባን። ወበዊኦ አቡነ ምስለ ረድኡ ልብሰ ክርስቶስ ሰመያ ለይእቲ ገዳም ደብረ ቀርሜሎስ ወደብረ እልባ። ወቀረ እብነ በህየ ወገብረ ጾላዕተ ወአብኣ ለሥዕለ እግዝእትነ ማርያም ምስለ ፍቁር ወልዳ። ወይእቲ ሥዕል ዘወፅአት እምግብጽ ወሰአላ ሉቃስ ወንጌላዊ። ውእቱኒ ቦአ ወዐጸወ ኆኅታ ለይእቲ ጾላዕት ወኢተራከበ ምስለ ሰብእ ዘእንበለ ረድኡ ልብሰ ክርስቶስ። ወተጸምደ በጾም ወጸሎት በሰጊድ ወትጋህ በረኃብ ወጽምእ ወዕርቃን ወንዴት ወአጻምዎ ሥጋ ወትምህርት። ወእሙንቱ ይሰመዩ 10 ምግባራት ሠናያን ወሃይማኖት ርትዕት። ወበይእቲ ገዳም ገብረ ተአምራተ ወመንክራተ ወፈወሰ ድውያነ ጸልዮ ጸሎት ወአውፅአ ነፍሳተ እምደይን በአሐዱ ዕለት 240,000 በሰዓታት። ጸሎቱ ወበረከቱ የሀሉ ምስለ ኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ደቂቃ ለጽዮን ገበዘ አክሱም ለዓለመ ዓለም። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። ንወጥን በረድኤተ እግዚአብሔር ዘንተ ጸሎተ ዘአቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ። ወይቤ ብፁዕ አቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ፦ ኦ እግዚእየ ወአምላኪየ ኢየሱስ ክርስቶስ ሊቀ ካህናት ወሰራዬ ኃጢአት መፍቀሬ ንስሐ ወኳቲ አበሳ ለኃጥኣን ተስፋ ወልዱ ለአብ ወቃለ ሕይወት ዘሰረይከ ኃጢአተ ዓለም ከማሁ ስረይ ኃጢአትየ ወኃጢአተ ኩሉ ሕዝብከ። ጸሎተ ወስእለተ ወአስተብቍዖተ ኀበ እግዚአብሔር ዘትበቍዕ ለነፍስ ወሥጋ። ሕያዋን ሶበ ጸለዩ ባቲ ያወፅኡ እምሲኦል አበዊሆሙ ወእማቲሆሙ ወአዝማዲሆሙ ወፍቁራኒሆሙ እስከ 10,000 ነፍስ በአሐቲ ጊዜ። ሰላም ለኪ ኦ ርእስ ቅድስት ዘቤዛዊነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘአስተቀጸሉኪ አክሊለ ዘሦክ በብዙኅ ጥውየት እምውግአትኪ ወእምኵርዐትኪ እስከ አውኃዙኪ ደመ ንጹሐ ለቀድሶ ነፍስነ ወአንጽሖ ሥጋነ ከማሁ ቀድሲ ነፍስየ ወአንጽሒ ሥጋየ ሊተ ለኃጥእ ገብርኪ ለኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ሰላም ለኪ ኦ ገጽ ቅድስት ዘቤዛዊነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘወረቁ ላዕሌኪ አይሁድ ምራቀ ርኩሰ በእንቲአነ ከመ ታሰስሊ እምላዕሌነ ዘተፍአ ሰይጣን ምራቀ ኃጢአት ይእዜኒ አሰስሊ ኃጢአትየ ሊተ ለኃጥእ ለኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ሰላም ለክን ኦ መላትሕ ቅዱሳት ዘቤዛዊነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘተጸፋዕክን በእደ ሰቃልያን አይሁድ ወሰማይኒ ዕጹው በእንቲአክን ተፈትሐ ወተርኅወ ወከማሁ ይትፈታሕ ወይትረኀው አንቀጸ ልብየ ሊተ ለኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ሰላም ለኪ ኦ አፍ ቅድስት ዘቤዛዊነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘፈቀድኪ ትጥዐሚ ሐሞተ ወከርቤ መሪረ ከመ ተሀብኒ መድኃኒተ ነፍስነ ወሥጋነ ከማሁ አስትይኒ ማየ ሕይወት ለኃጥእ ገብርኪ ለኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ሰላም ለኪ ኦ እመት ክብርት ወልዕልት ዘቤዛዊነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘጾርኪ በእንቲአነ መስቀለ በዐውድ እስመ ኩልነ ተግባረ እዴኪ ወይእዜኒ ጹሪ ጾረ ኃጢአትየ ወአቅልሊ ክበደ ጌጋይየ ሊተ ለኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ሰላም ለኪ ኦ ዘባን ቅድስት ዘቤዛዊነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘተለክዐ ብኪ ጉንደ ዕፀ መስቀል በእንቲአነ ወበእንተ ኩሉ ፍጥረትኪ ይእዜኒ ለክዒ ጉንደ ኃጢአትየ ለኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ሰላም ለኪ ኦ እድ ቅድስት የማናዊት ዘቤዛዊነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘሠመርኪ ከመ ይቀንዉኪ ሰብእ ርጉማን በእንቲአነ ወይእዜኒ ደምስሲ አበሳየ ዘገበርክዎ በእበድየ ለኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን። ሰላም ለኪ እድ ቅድስት ጸጋማዊት ዘቤዛዊነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ፍጹም እግዚአብሔር ፍጹም ብእሲ ዘእንበለ ተፈልጦ እምድኅረ ከዊን ዘፈተውኪ ከመ ይቀንዉኪ ሰብእ ከሓድያን በእንተ ጌጋይነ ወአድኅንኒ እምቅንወተ ሞት ለኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን። ሰላም ለኪ እግር ቅድስት የማናዊት ዘቤዛዊነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘአሰሩኪ ወሐመዩኪ ከመ ይቀንዉኪ ሰብእ እኩያን በእንተ ኃጢአትነ ወይእዜኒ ስረዪ ኃጢአትየ ለኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን። ሰላም ለኪ ቅድስት ጸጋማዊት ዘቤዛዊነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ርቱዕ ንጉሥ ወእሙን ዘበአማን ተቀነውኪ ዲበ ዕፀ መስቀል ቅዱስ በእንተ ኃጢአትነ ከማሁ ቅንዊ ኃጢአትየ ወደምስሲ መጽሐፈ ዕዳየ ለኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን። ሰላም ለኪ ኦ ቅድስት ወክብርት ገቦሁ እግዚእነ ወአምላክነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘረገዙኪ በረምኅ መልዕልተ መስቀል እስከ አውኃዙኪ ደመ ወማየ ለሕፅበተ ኃጢአትነ ወሰማይኒ ዘነበረ ዕጽወ በእንተ ኃጢአትነ አርኀውኪ ወከሠትኪ ለነ በደመ ዚአኪ ከማሁ ይትረኀው ወይትከሠት አንቀጸ ልብየ ሊተ ለኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን። ሰላም ለኩሉ መክሊተ እግዚእነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ እለ ሐማ በመልዕልተ መስቀል። ስብሐት ለከ ኦ እግዚእ ኢየሱስ ክርስቶስ እግዚአ አጋዕዝት ንጉሠ ነገሥት ዘበእንቲአነ ሠመርከ ከመ ይቀንዉከ በቅንዋት ዐበይት። ይእዜኒ ሰአልናከ ከመ ትቀንወነ በቅንዋተ ፍቅርከ ዘከመ ሐመምከ ምስሌነ ከማሁ ነሐምም ምስሌከ እስመ ረሰይከነ ሱታፌከ። ወከመ ተሳተፍነ በሕማምከ ከማሁ አስተሳትፈነ አመ ትመጽእ በመንግሥትከ ምስለ ቅዱሳን አግብርቲከ ለነ ለኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ታኦስ ወኦ አልፋ ቤጣ ኢየሱስ ክርስቶስ ወልደ እግዚአብሔር አብ ኩነኒ ጸወነ ወኃይለ ወከመ ሥምረትከ ሥራዕ ፍኖትየ። ጥዑም ውእቱ ትትፈቀድ አንተ እምነ ጸቃውዕ ወመዓር። ኦ እግዚአብሔር አምላኪየ ጸግወኒ አፍቅሮትከ እንዘ ኢይደልወኒ ለአፍቅሮትከ። አምላኪየ አለብወኒ አምላኪየ አጥብበኒ አምላኪየ አጽንዐኒ። ኦ እግዚአብሔር አምላኪየ አንተ ውእቱ ተአምር እበዲሁ ወአበሳሁ ለሰብእ ዘአፍአ ወውስጥ። አውጊዮን አውሎግሶን ስረይ ለኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን። ኦ አምላክ መሓሪ፣ ኦ አምላክ መስተሣህል፣ ኦ አምላክ ኄር ስረይ ኃጢአተነ ለኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን። ሃሌ ሉያ ለአብ፣ ሃሌ ሉያ ለወልድ፣ ሃሌ ሉያ ለመንፈስ ቅዱስ። ባርክ እግዚኦ ለነፍስየ ወሥጋየ፣ ባርክ ሕይወትየ ወሞትየ፣ ባርክ እግዚኦ ጸሎትየ ወስእለትየ ለኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን። ኦ እግዚእ ኢየሱስ ክርስቶስ ዕጹብኒ ቀሊል ለከ ወርሑቅ ቅሩብ ኀቤከ። ኦ እግዚእ ኢየሱስ ክርስቶስ ኢታጐንዲ ሣህለከ እምኔየ ወአልቦ ዘየዐጽበከ ወይቀልል ለከ። ስረይ ኃጢአትየ ለኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን። ኦ እግዚአብሔር አምላክየ ተማኅፀንኩ በሥላሴከ፣ ተማኅፀንኩ በዕሪናከ፣ ተማኅፀንኩ በተዋሕዶትከ፣ ተማኅፀንኩ በመለኮትከ፣ ተማኅፀንኩ በእግዝእትየ ማርያም ወላዲትከ፣ ተማኅፀንኩ በመስቀልከ ቅዱስ፣ ተማኅፀንኩ በዮሐንስ ፍቁርከ፣ ተማኅፀንኩ በዮሐንስ መጥምቅከ፣ ተማኅፀንኩ በሚካኤል መልአከ ምክርከ፣ ተማኅፀንኩ በገብርኤል አብሳሬ ትስብእትከ፣ ተማኅፀንኩ በእስትንፋሰ ክርስቶስ ፍቁርከ አነ ለኃጥእ ገብርከ ምስለ ኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን። ወሶበ ይጼሊ አቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ዛተ ጸሎተ ሰብዓተ ጊዜ በመዓልት ሰብዓተ ጊዜ በሌሊት ምስለ አቡነ ዘበሰማያት ወሰላመ ገብርኤል መልአክ ወምስለ ዕቀበኒ ይወፅኡ በጸሎቱ እምሲኦል 240,000። ለዛቲ ጸሎት ኢይትረከብ ዕበያ ወክብራ ኢበሰማይ ወኢበምድር፣ ዳእሙ ይትረከብ በልበ አምላክ ወልበ እግዝእትነ ማርያም፣ በልበ ጻድቃን ወሰማዕት፣ በልበ ደናግል መነኮሳት ፍጹማን ወበልቡና መላእክት ኄራን 99 ወበልቦ ለሚካኤል ወገብርኤል። እሙንቱ መላእክት ሶበ ይጼልዩ በዛቲ ጸሎት ያወፅኡ እምሲኦል በአሐዱ ጊዜ 240,000 ነፍሳተ። ወእግዝእትነ ማርያምሰ ታወፅእ በበዕለቱ በአሐዱ ጊዜ 400,000 ነፍሳተ። ወኃጥእኒ ዘይኔስሕ ሶበ ይጼሊ በዛቲ ጸሎት ያወፅእ ለ10,000። ወዛቲ ጸሎት ታወፅእ ነፍሳተ እምሲኦል ብሂሎ ዘናፈቀ ኢይርአያ ወኢይርከባ ለመንግሥተ እግዚአብሔር። ንግባእኬ ኀበ ዘቀዳሚ ጥንተ ነገርነ። ወሶበ ይጼሊ አቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ይመይጥ ገጾ መንገለ ምሥራቅ ወይሰፍሕ እደዊሁ ወአዕይንቲሁኒ ያንቀዓዱ ውስተ ሰማይ ወይጼሊ ወትረ እንበለ ጽርዓት ወዕረፍት። ወሶበ ይፌጽም ጸልዮ ዛቲ ጸሎት ይሬእዮ ወይኔጽሮ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ተሰቂሎ በመልዕልተ መስቀሉ በቀራንዮ መካን ወእንዘ ቅንዋት እደዊሁ ወእገሪሁ ወጽፉዓት መላትሒሁ ወተቀጺሎ አክሊለ ሦክ ወተቀሢፎ ዘባኖ ወተአሲሮ ድኅሪተ በሐብል። ወሶበ ይሬኢ አቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ዘንተ ሥቃያተ ኮነ ይበኪ ወያስቆቁ ወይጸፍዕ ገጾ በእብን 40,000 በየማናይ ወ40,000 በጸጋማይ። ወእግዚእነ ይኤዝዞሙ ለመላእክት ከመ ያውፅኡ ነፍሳተ እምደይን በእንተ ጸሎቱ ወአስተብቍዖቱ ለአቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ። ወእማንቱ ጸሎታት እሙራት ወክቡራት ሕማማቲሁ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ መድኃኔ ዓለም ዘከሠተ ሎን ቀዳሚ ለሠላስ ደናግል ቅዱሳት ዘይሰመያ በርዜዳ ወመልቴዴ ወኤልሳቤጥ። ወእላንቱ ምስለ እግዚእነ ይትከሠታ ሎቱ ለአቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ከመ ይዘብጥዎ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ገጾ 27 ጊዜያተ በጠብልሎተ አጻብዕ ወከመ ይጸፍዕዎ መልታሕቶ 27 ጊዜያተ ወዘበጥዎ አፉሁ በጠብልሎተ አጻብዕ 30 ጊዜያተ ወአሰርዎ። ወእንዘ የሐውር ወድቀ ዲበ ምድር ሰብዓተ ጊዜያተ ጸዊሮ መስቀለ ሞቱ እስከ ቢታንያ። አይሁድሰ ኢየሐዝኑ በድቀቱ ወኢያነሥእዎ፣ ረገጽዎ በ340 ጊዜያት መንገለ ድኅር ወቅድም። ወዘበጥዎ እንግድዓሁ ወከርሦ 65 ጊዜያተ፣ ዘበጥዎ እገሪሁ 37 ጊዜያተ፣ ዘበጥዎ አቍያጺሁ 80 ጊዜያተ። ሰሐብዎ ወአንሥእዎ እምድር በጽሕመ ገጹ ወጸጉረ ርእሱ ወነጸዩ ጸጉረ ርእሱ 305 ጊዜያተ ወነጸዩ በጽሕመ ገጹ 28 ጊዜያተ። ዘበጥዎ ሥርወ ክሳዱ 19 ዝብጠታተ ዘየአክል ለቀቲለ ሰብእ ለለ አሐዱ አሐዱ። ወገፍዕዎ ኀበ ዓምደ እብን አሐደ ጊዜ ወዘበጥዎ መዝራዕቶ 62 ጊዜያተ። ቀሠፍዎ አሲሮሙ ኀበ ዓምደ እብን 60 ምእት ወ600 66 ጊዜያተ እስከ ይትረአይ አዕጽምቲሁ እምጽንዓ ቅሥፈታት። ወኍልቈ ቅሥፈታቲሁኒ 1066 ቍሰላቲሁ ዐበይት ወስቍረታተ ርእሱኒ 7000። ወአስተቀጸልዎ ዲበ ርእሱ አክሊለ ዘቦቱ መጠነ 50 አሥዋክ። ወእንዘ የሐውር ለተሰቅሎ ወድቀ ውስተ ፍኖት በጸዊረ መስቀል ኀምስተ ጊዜያተ ወገፍዕዎ ሠለስተ ጊዜ እስከ ይሰቅልዎ። ወረቁ አይሁድ ርኩሳን ምራቀ ውስተ ገጹ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ 73 ጊዜያተ። ወርእዮ አቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ዘንተ ነገረ ያነክር ወይዴመም ወያስተዐጽብ ወይጸፍዕ ገጾ በእብን ወያስተሰሪ ኃጢአተ ኢትዮጵያ። ወለለ ዕለቱ ይጼሊ 150 መዝሙረ ዳዊት ወ15 መኃልየ ነቢያት ወኀምስተ መኃልየ ሰሎሞን ወውዳሴ ማርያም ሰብዓቱ ዕለታት ምስለ አንቀጸ ብርሃን ወምስለ ይዌድስዋ፣ መጽሐፈ አርጋኖን ምስለ ውዳሴ አምላክ፣ ሃይማኖተ አበው ምስለ ስንክሳር፣ ተጋንዮ ምስለ እግዚአብሔር ነግሠ፣ ሰዓታት ዘመዓልት ወዘሌሊት ወአቡነ ዘበሰማያት ያነብብ 42 ምእልፊተ ወአርባዕተ ወንጌላተ፣ መልክአ ጻድቃን ወሰማዕታት። ወያነብብ እምገድለ ጻድቃን ወመነኮሳት 160፣ ተአምረ ማርያም 365፣ ተአምረ ኢየሱስ ወገድለ ጊዮርጊስ ወሰኔ ጎልጎታ ምስለ ልፋፈ ጽድቅ፣ ዕቀበኒ ክርስቶስ ወሰብዓቱ ኪዳናት ወሰብዓቱ ጊዜያት ጥልሽት ምስለ ጸዋትው፣ መጽሐፈ ባርቶስ፣ ገድለ ኪሮስ፣ ገድለ ኤዎስጣቴዎስ፣ ገድለ አቡነ ገብረ መንፈስ ቅዱስ፣ ገድለ ተስዓቱ ቅዱሳን፣ ሰይፈ ሥላሴ ወሰይፈ መለኮት፣ ገድለ ጴጥሮስ ተፍጻሜተ ሰማዕት። ዘንተ ኩሎ ጸሎተ ይጼሊ በአሐቲ ዕለት በውስተ ጾማዕት። በውስተ ማየ ጸሎት ይፌውስ ድውያነ ወሕሙማነ። ወተሰምዐ ዜናሁ ለአቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ኩሉ በሐውርት ወመጽኡ ብዙኃን መነኮሳት ኀቤሁ ወተባረኩ እምኔሁ። ወቤቱ ኩሎሙ ማኅበረ ቅዱሳን ወከበብዎ ለደብረ አስጋጅ ወኀሠሡ ኀበ ያነብሩ ታቦተ ወሥዕላተ ወአሠነዩ ጾላዕተ ለሥርዓቲሆሙ ወአብያተ ንብረቶሙ ወነበሩ በደብረ ቀርሜሎስ ለ7 ዓመት በፍሥሐ። ወተሰምዐ ነገሩ ወዜናሁ ወገድሉ ወተአምራቱ ለአቡነ ውስተ ኩሉ ብሔረ ዳውንት ዘላዕል ወዘታሕት ወአድያመ ዋድላ ወሀገረ ሮሃ። ወደምፀት ኩላ ሀገር በእንቲአሁ እምነ አምሐራ ወእስከ ጠሰ ወበጌምድር። ወመጽኡ ኀቤሁ ከመ ይሳለምዎ ወይትፈወሱ እምደዌሆሙ ወመነኮሳት በዲሁ ዕድ ወአንስት ካህናት ወዲያቆናት መሃይምናን ወመሀሮሙ ሃይማኖተ ርትዕተ እንተ ታበጽሕ ውስተ ፍኖተ እግዚአብሔር። ወበእንተዝ ረከበ አቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ሞገሰ ወክብረ በኀበ እግዚአብሔር ወኀበ እግዝእትነ ማርያም። ተለዓለ ፈድፋደ በኀበ ኩሎሙ ጻድቃን ወሰማዕታት ወኀበ ሰብእ ወመላእክት ወገረመ ጥቀ በጾም ወጸሎት ወሰጊድ ወትጋህ። ወመጽኡ ኀቤሁ ሰብአ ዳውንት ወመሃይምናን መሃይምናት ወተወልዱ እምኔሁ በከርሠ ጥምቀት በከመ ወሀቦ አቡነ ሙሴ ሥልጣኖ ወቀብዖ እንዘ ይብል ኩሉ ይትቀነይ ለከ። ወተፈሥሑ አዝማዲሁ ወውሉደ አቡሁ በእንተ ግርማ ዐቢይ ዘላዕሌሁ። ጸሎትሂ ወስግደት ዘአልቦቱ ኍልቍ በከመ ተናገርነ ቀዳሚ። ወይጸውም በሰብዓቱ ዕለት ወበተፍጻሜተ ሰብዓቱ ዕለት ይጥዕም አውሎግያ ንስቲተ በዕርበተ ፀሐይ። ወሶበ ይከውን ጾም በስብከቱ ለእግዚእነ ይጸውም 40 መዓልተ ወ40 ሌሊተ እንዘ ኢይጥዕም እክለ ወኢይነብር ዲበ ምድር ግሙራ እስከ የሐብጥ እገሪሁ። ወኢይሁብ ዕረፍተ ለመላትሒሁ ወኢያረምም ጥቀ እምገቢረ ጸሎት። ወኢይትራከብ ምስለ ሰብእ በመዋዕለ አጽዋም አላ ይጸውም ዐጺዎ ጾማዕቶ። ወይሰግድ ከመ መንኰራኵር። ወጾመ ሐዋርያትኒ ከማሁ ይገብር። በርኅወተ ሰማይ በልደት ወጥምቀት ወትስብእቲሁ ወትንሣኤሁ በዕርገቱ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ይትሜጠው ቍርባነ። ወጾመ ፍልሰታ ለእግዝእትነ ማርያም ይጸውም እምአሚሩ ለነሐሴ እስከ 15 ዕለት እንዘ ኢይጥዕም ምንተኒ። ወእምዝ ይገብር በዓለ ከመ ትንሣኤ ወልዳ እስከ 21 ለነሐሴ። ወካዕበ ሶበ ይሔሊ አቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ጻማሃ ወድካማ ወስደታ ለእግዝእትነ ማርያም ኀበ ደብረ ቍስቋም በረኃብ ወጽምእ ይጸውም 40 መዓልተ ወ40 ሌሊተ እንዘ ኢይጥዕም ምንተኒ ወኢይነውም ውስተ ምድር። ወዘንተ ኵሎ አጽዋማተ ይጸውም እምዓመት እስከ ዓመት። ወእምዝ ሠርዐ አቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ሥርዓተ ወሕገ ቀኖና ዘእምሀገረ አበው። ወይቤ ቀዳሜ ኵሉ ኢይኩን በደብረ አልባ ክላሕ ወጽራኅ። እመቦ ብእሲ ዘገብረ ዘንተ አው ዘጸውዐ በዐቢይ ቃል ይኩን ቀኖናሁ ሰመንተ ዕለተ ይጹም ወይስግድ ለለ ዕለቱ 200። እመቦ እንዘ ሀሎ በውስተ ደብር ወማኅበር ዘበልዐ እክለ ወፂኦ ኀበ ካልእ መካን ይኩን ቀኖናሁ በኅብስት። ወኢይባኣ አንስት ወኢይንበራ በዛ ዓለም። ወእመቦ ዘቦአት በተኀብሎ ወድፍረት ትጹም 40 ዕለተ ወዘነበረት ትጹም ክልኤተ ዓመተ። ወይጥቅዑ መጥቅዐ ሰብዓተ ጊዜ በመዓልት ወሰብዓተ ጊዜ በሌሊት ወይበሉ ቅዱስ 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 እግዚአብሔር ጸባኦት ፍጹም ምሉእ ሰማያተ ወምድረ ቅድሳተ ስብሐቲከ። ወያብጽሑ አቡነ ዘበሰማያት በበሰብዓተ ጊዜያት። ወአቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ኮነ ይተግህ ፈድፋደ ወየዐጥን ሥዕላተ በ7 ሰዓታት። ወአሐተ ዕለተ ወሀበቶ እግዝእትነ ማርያም ለአቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ጻዕዳ ዕጣነ ወዐጠነ መንበረ ጸባኦት ምስለ 24 ካህናተ ሰማይ። ወከመዝ አስማቲሆሙ ለ24 ካህናተ ሰማይ፦ አክያል፣ ቅርያታል፣ ድርያታል፣ ኤልያል፣ ዘርትያል፣ ቱትያል፣ ዮልያል፣ ክርትያል፣ ለብትያል፣ ሚታኤል፣ ራዋል፣ ሳውር፣ አንዋል፣ ፋላሊኤል፣ አክራቲል፣ አፍልፋኤል፣ አውንዋል፣ ናናንኤል፣ ዊቲርናና፣ ሳቼብኡ፣ ማስ፣ ቲታር፣ አርናስ፣ ዝርቼ፣ እብጦ፣ ተርሞን። በአማን ኮነ የዐጥን አቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ወትረ ምስለ እሉ ካህናት ፍቁራኒሁ ለእግዚአብሔር። ወካዕበ ሠርዐ አቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ሥርዓተ ወይቤ ዘኢይነቅህ ጊዜ መንፈቀ ሌሊት ለሐዊረ ቤተ ክርስቲያን ምስለ አኀው ዘእንበለ ደዌ እሙር ይኩን ቀኖናሁ 1000 ስግደታተ ይስግድ። ወበይእቲ ዕለት ኢይጥዐም ጸብሐ ወወይነ ዘእንበለ ኅብስት ይቡስ ወማይ ባሕቲቱ። ወመዓልተሂ ለእመ ሀሎ ውስተ ደብር ወለእመ ኢመጽአ ውስተ ቤተ ክርስቲያን በጊዜ ሰዓት ለጸሎት ከማሁ ይኩን ቀኖናሁ። ወእመቦ ዘገብረ ጋእዘ ተስናነ ወቅሥተ እምድኅረ ድራር ዘአኀው አው እምድኅረ ምሳሕ ይኩን ቀኖናሁ 10 ዕለተ ይጹም ወይክልእዎ ቍርባነ እስከ ይፌጽም ቀኖናሁ። ወእመቦ ዘጸረፈ እምአኀው ወዘአውፅአ ስመ እኩየ ላዕለ ካልኡ ወዘሐመየ ሰብአ ከዊኖ በቤተ መቅደስ ይከውኖ ዐቢየ ጌጋየ። ወይቤ አቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ እስመ አርአየኒ እግዚአብሔር በእንተ ዝንቱ ኃጢአት እንዘ ይትኴነኑ በእሳት ወተይ። ወእንበይነዝ እቤ ይጹም 40 ዕለተ ወይስግድ ለለዕለቱ 500 ወጾሙሂ በኅብስት ይቡስ ወማይ ጽሩይ። ወኢያንቀልቅል ዝየ ወዝየ ግሙራ ወኢይትመጠው ቍርባነ እስከ ይፌጽም ቀኖናሁ ወኢይባእ ውስተ ቤተ ክርስቲያን እስመ ዘረወ አባግዐ መርዔቱ ለክርስቶስ ወመናንያነ። ወእመቦ ዘአዕረፈ እምአኀው ይፍትሕዎ ለለሰዓቱ በጊዜ ዕጣን ወቍርባን። ወ40 ዕለተ ይትጋብኡ ኵሎሙ ቅዱሳን በጊዜ ንዋም ውስተ ቤተ ክርስቲያን ወይትካፈሉ ካህናት ወዲያቆናት ወኵሎሙ አኀው ቅዱሳን ዕጣነ። ወይስግዱ ሎቱ ለዘሞተ በአምጣነ ኃይሎሙ ወይክዐዉ አንብዖሙ ላዕለ ዕጣን ወይዕጥኑ እንዘ ይተግሁ ኵላ ሌሊተ። እስመ ረከብኩ ዘይብል ሶበ ይጼልዩ ሎቱ ካህናት ጸሎተ ሙታን ይከውን ከመ ሕፃን አመ ይቀውም ቅድመ ፈጣሪ ወለእለ ይጼልዩ ይከውኖሙ ዐስበ በኀበ እግዚአብሔር። ወእመቦ ዘአጥረየ ንዋየ በቤተ ማኅበር እስከ መርፍእ ዘእንበለ ያእምር መምህር ይኩን ቀኖናሁ 50 ዕለተ ይጹም በይቡስ ኅብስት ወማይ ጽሩይ ወንዋየኒ ይግድፉ ማኅበር ወሰጊደ 200 ለለዕለቱ። ወይቤ አቡነ በእንተዝ ግብር አርአየኒ እግዚአብሔር በውስተ ሰማይ ሰብዓተ ማኅበረ መላእክት እለ ይትፋቀሩ። ወዓዲ ርኢኩ በምድር ኀምስተ ማኅበረ እኩያን አሐዱ ማኅበር ዘአዝእብት ወካልእ ማኅበር ዘከለባት ወሣልስ ማኅበር ዘተኵላት ወራብዕ ማኅበር ዘቈናጽል ወኃምስ ማኅበር ዘአጣሊ። ወዓዲ አርአየኒ ኀምስተ ማኅበረ ሠናያን አሐዱ ማኅበር ዘበግዕ ወካልእ ማኅበር ዘአርጋብ ወሣልስ ማኅበር ዘማዕነቅ ወራብዕ ማኅበር ዘአንህብት ወኃምስ ማኅበር ዘወይጠል። ወይቤሎ ረድኡ ለአቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ኦ አባ ፈክር ሊተ እሎንተ ራእያተ ዘርኢክሙ። ወእምዝ ፈከረ ሎቱ ወይቤሎ ዕቀብ ሕጎ ለእግዚአብሔር ወይኩን ሠናየ ወየዋሀ ከመ እሙንቱ ሠናያን ወየዋሃን። ወእምዝ በዝኁ ደቂቁ ለአቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ወኮነ ኍልቆሙ 700። ወሤመ ሎሙ መጋቤ በበማኅበሩ ወአስተዳለወ ሎሙ ቤተ ምንዳድ በአብስሎ ኅብስት ወየአክሎሙ ለ700 ማኅበር ዘይትባዝዙ በአሐዱ ጽሕርት። ወሠርዐ ሎሙ ሥርዓተ በበጾታሆሙ። ቦ እለ ያቀርቡ ማዕደ በጊዜ ድራር ወእለ ይትጌበሩ ግብረ ማኅረስ ወቦ እለ ይቀስሙ ፍሬያተ ወዕፀዋተ ወቦ እለ የአምሩ ጥበባተ ወተግባረ እድ ወጽሒፈ ወቦ እለ ይነብሩ በጸሎት ወይቀውሙ። ወይኤዝዞሙ ሊቀ ማኅበር ለኵሎሙ ለለ ተግባሮሙ። ወሀለወት አሐቲ ገበታ ዘእዝገ እንተ ታገምር ሰብዓተ መልስተ ለድራረ ማኅበር ያቀርቡ ለለ ሰርክ። ወጊዜ ማዕድ አዘዞሙ አቡነ ይግበሩ ጸሎተ እምቅድመ ይጥዐሙ እክለ በቃለ መዝሙር ወይበሉ ሰአልናከ መሓሪ እስከ ተፍጻሜቱ። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። ሰአልናከ እግዚአብሔር አብ መሓሪ፣ ሰአልናከ እግዚአብሔር ወልድ ፈጣሪ፣ ሰአልናከ እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ ከሃሊ፣ ሰአልናከ ገባሪ፣ ሰአልናከ እግዚኦ ወአስተብቋዕናከ ዘኢይትፈለጥ ወኢይትሌለይ ወኢይትከላእ። የማንከ ነቅዐ ሕይወት ወምሕረት፣ የማንከ ነቅዐ በረከት ወመድኃኒት፣ የማንከ ፈልፈለ ፍሥሐ ወሐሤት፣ የማንከ ፈልፈለ ጽዋዕ ወኅብስት፣ የማንከ ፈልፈለ በረከት ወረድኤት፣ የማንከ ፈልፈለ ሣህል ወምሕረት፣ የማንከ ፈልፈለ ርኅራኄ ወትዕግሥት፣ የማንከ ፈልፈለ ሕግ ወሥርዓት፣ የማንከ ፈልፈለ ምግባር ወሃይማኖት፣ የማንከ ፈልፈለ ጾም ወጸሎት፣ የማንከ ፈልፈለ ንስሐ ወስርየት። ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከተ ሰማያውያን ወምድራውያን። ሠለስተ ጊዜ በል። ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከተ መላእክት ትጉሃን፣ ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከተ አርባዕቱ እንስሳ ጸወርተ መንበር ዘብርሃን፣ ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከተ 24 ካህናተ ሰማይ ኅሩያን፣ ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከተ ሚካኤል ወገብርኤል፣ ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከተ ሱራፌል ወኪሩቤል። ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከተ ሩፋኤል ወኡራኤል። ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከተ ሳቁኤል ወፋኑኤል። ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከተ ራማኤል ወሱርያል። ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከተ አፍኒን ወሰዳክያል። ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከተ 99 ነገደ መላእክት ሰባሕያን። ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከተ 15 ነቢያት ቅዱሳን። ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከተ 12 ሐዋርያት ሰባክያን። ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከተ 72 አርድእት ላእካን። ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከተ ኀምስቱ ቢጽ አሠረ ትምህርት ተላውያን። ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከተ ሰማዕታት መዋእያን። ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከተ ጻድቃን ቡሩካን። ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከተ ደናግል ንጹሐን። ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከተ መነኮሳት ፍጹማን። ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከተ ዐሠርቱ ወአርባዕቱ እልፍ ወአርባዕቱ ምእት ሕፃናት ኅሩያን። ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከተ 318 ርቱዓነ ሃይማኖት። ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከተ ሊቃነ ጳጳሳት ወኤጲስቆጶሳት ቡሩካን። ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከተ ካህናት ወዲያቆናት ልኡካን። ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከተ ሰንበታት ክልኤሆን። ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከታ ለቅድስት ቤተ ክርስቲያን። ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከተ አርባዕቱ ወንጌላውያን መምህራነ ቅድስት ቤተ ክርስቲያን። ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ በበረከታ ለእግዝእትነ ማርያም ቅድስት ድንግል በክልኤ ማርያም ወላዲተ አምላክ ዘበአማን። ባርከነ ክርስቶስ አምላክነ ኦ ወሀቤ ጸጋ ወሀቤ ብርሃን ከመ ታቁመነ በየማንከ ምስለ አባግዒከ ቡሩካን ጻድቃን። ኦ ቅዱስ ኢየሱስ ክርስቶስ ወልደ እግዚአብሔር ሕያው ወልደ ማርያም ሥግው ፈኑ ለነ እግዚኦ እዴከ ጽንዕተ ወመዝራዕተከ ልዕልተ ዲበ ዝንቱ ኅብስት ወላዕለ ዝንቱ ጽዋዕ ንብላዕ ወንስተይ አግብርቲከ ወአእማቲከ ርኁባን ወጽሙኣን ዘኢያረስዐነ ስብሐቲከ በኩሉ ጊዜ ለዓለመ ዓለም። ኦ እግዚኦ ረስዮ ለዝንቱ ኅብስት ወለዝንቱ ጽዋዕ ፍትወተ ዝሙት ዘኢያመጽእ ወንዋመ ዘኢያበዝኅ ወጸሎተ ዘኢያጸርዕ። ኦ እግዚኦ ረስዮ ለዝንቱ ኅብስት ወለዝንቱ ጽዋዕ ቂመ ወበቀለ ዘያርሕቅ ሀኬተ ወጽልአ ዘኢያመጽእ። ኦ እግዚኦ ረስዮ ለዝንቱ ኅብስት ወለዝንቱ ጽዋዕ ዘኢያመጽእ ንዴተ ወዘያረስዕ ሁከተ። ኦ እግዚኦ ረስዮ ለዝንቱ ኅብስት ወለዝንቱ ጽዋዕ ዘያሴስል መዓተ ወዘይደጉ ትዕግሥት። ኦ እግዚኦ ረስዮ ለዝንቱ ኅብስት ወለዝንቱ ጽዋዕ ለአፍ ዘኢይመርር ወለጉርዔ ዘኢየኀንቅ ወለከርሥ ዘኢያደዊ ዘይፌውስ ወይስዕር ደዌ። ኦ እግዚኦ ረስዮ ለዝንቱ ኅብስት ወለዝንቱ ጽዋዕ ዘያስተፌሥሕ ኅዙናነ ወይናዝዝ ትኩዛነ። ኦ እግዚኦ ረስዮ ለዝንቱ ኅብስት ወለዝንቱ ጽዋዕ ዘየሐድስ ሥጋነ ትሑተ ወዘይስዕር ርኩሳን መናፍስተ። ኦ እግዚኦ ረስዮ ለዝንቱ ኅብስት ወለዝንቱ ጽዋዕ ስሱዐ ልብ ዘያርሕቅ ወነውረ ኅሊና ዘያጠፍእ። ኦ እግዚኦ ረስዮ ለዝንቱ ኅብስት ወለዝንቱ ጽዋዕ ዘይፌውስ ሕሙማነ ወዘያጸንዕ ድኩመ። ኦ እግዚኦ ረስዮ ለዝንቱ ኅብስት ወለዝንቱ ጽዋዕ ዘያርሕቅ መርገመ ወዘያመጽእ ሰላመ። ኦ እግዚኦ ረስዮ ለዝንቱ ኅብስት ወለዝንቱ ጽዋዕ ዘኢያኄሊ እኩየ በመዓልት ወሌሊት በኩሉ ጊዜ ወኩሉ ሰዓት ወጽሩዐ ዘያተግህ በጊዜ ጸሎት። ኦ እግዚኦ ረስዮ ለዝንቱ ኅብስት ወለዝንቱ ጽዋዕ ፈልፈለ ጥበብ ወአእምሮ ፈልፈለ ስብሐት ወዘምሮ ፈልፈለ ሰላም ወተፋቅሮ። እግዚኦ ረስዮ ለዝንቱ ኅብስት ወለዝንቱ ጽዋዕ ለዘይጸብእ ነፍሰነ ወሥጋነ ይትዋቀስ ምስሌሁ በቅድሜከ ዘይመውእ እስመ አንተ ውእቱ ቀዳማዊ ደኃራዊ አልፋ ወኦ። ኦ እግዚኦ ረስዮ ለዝንቱ ኅብስት ወለዝንቱ ጽዋዕ መስተስርየ ኩሉ ኃጢአት ወለእመ ተገብረ በውስቴቱ ሕምዝ ወሥራይ ይሰዐር ወይዘርዘር በስምከ ቅዱስ ወይኩነነ መብልዐ ጽድቅ ዘበአማን ወስቴ ሕይወት ዘበአማን። ባርክ ለነ ክርስቶስ አምላክነ ዘንተ ኅብስተ ወዘንተ ጽዋዐ። ቀድስ ለነ ክርስቶስ አምላክነ ዘንተ ኅብስተ ወዘንተ ጽዋዐ። አንጽሕ ለነ ክርስቶስ አምላክነ ዘንተ ኅብስተ ወዘንተ ጽዋዐ። አምዕዝ ለነ ክርስቶስ አምላክነ ዘንተ ኅብስተ ወዘንተ ጽዋዐ። አሥምር ለነ ክርስቶስ አምላክነ ዘንተ ኅብስተ ወዘንተ ጽዋዐ። እስመ ኩሉ ዘጸውዐ ስመ እግዚአብሔር ይድኅን አሜን። ዘንተ ጸሎተ ይጼሊ ወትረ ለለ ማዕዱ ምስለ አቡነ ዘበሰማያት 12 ወ700 ጊዜ እግዚኦ መሐረነ ክርስቶስ ወቻላ ወይሰግዱ በበ65 ስግደታት። ወእምድኅረ ዝ ይትዌከፉ ሲሳዮሙ ወየሐውሩ በበማኅበሮሙ። ወእምድኅረ ፈጸሙ ማዕደ ያነቡ መጻሕፍተ ወአቡነ ይፌክር ሎሙ ወይሜህሮሙ ከመ ይዕቀቡ ትሕትና ወፍቅረ ሃይማኖተ ርትዕተ ንጽሐ ወትዕግሥተ ከመ ይጸመዱ በጾም ወጸሎት ወሰጊድ ወትምህርት። ዘንተ ወዘይመስሎ ሠርዐ ሎሙ አቡነ ለውሉዱ በከመ ሠርዑ አበዊነ ቀደምት አቡነ እንጦንስ ወአቡነ መቃርስ ወአቡነ ሙሴ ወአቡነ ጳኩሚስ። ወአልቦ ጽሩዕ እማኅበረ ቤቱ ለአቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ወመናንያን ውሉዱ ኮኑ ፍጹማነ በተጋድሎ። ጸሎቶሙ ወበረከቶሙ የሀሉ ምስለ ኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ደቂቃ ለጽዮን ገበዘ አክሱም ለዓለመ ዓለም። ተፈጸመ ገድል ዘአቡነ እስትንፋሰ ክርስቶስ በዕለተ ሐሙስ።